Are you playing? Senior man, I hail boss. How you be now? How far now? How area now? One side I want to talk. But nobody dey that side. Me na house I wan go. Nobody dey that side. Nobody dey that side. Shey wetin dey sup just be now? Like say police come pack some boys for there o. Lord of Jesus. Many things happen for this area, you no know. Ah, we go thank God say no quick come. Me, I wan just go rest. How you dey be now, bros? Okay, wetin dey your side? I wan take clear my throat. Man. Na that one I get now. Na that one keep me in the evening. Ah, abeg, na my temperature don high, abeg. But you no get how you wan be sha, you no get how you wan be. Man, just hold this. Thank you, boss. Egbon, I greet you, Baba. You get mad. Hey, you don't know, my pressure don high. Abeg, ma change location. Oto. Hey, boss. Okay, thank you. As e dey sweet us, e dey pain dem. As e dey sweet us, Kekere, you dey sleep for jungle? Omo, see this guy o. No let dem knack you wetin you no suppose collect. Haba, where this double man dey? Just comot just now. Omo, guy. Ah. That guy for just understand me now. I no wish you that. Okay, how far? I fit see one time for your side? This kind stupid talk be that one now. You just dey come jungle, you come dey ask me for cover. See, if I mean this thing break your head. Calm down now. Oto. Calm down now. Which kind stupid talk be this one? I just dey come jungle now now, you dey ask me for cover. You no recognize me. I no know why you. Look like they know who and who na dey meet o. You calm down. Na me be that guy. Na me be that guy wey show love that yesterday. Omo, ah. Yes, na. Omo, those things wey I dey You think say you dey wise? No, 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 no. Calm down. You na better person. That's why. Yeah, but why No be juju be that. That's why they say it's good to be good. No be smoke, one smoke. Yeah, man, take now. I still get one time. Na barrel. Ah. Na him I be dey find. So I know this wey this guy dey follow me dey talk talk o. No reason this guy. One man's food is another man's poison. Because of what? No reason, na senior man. You na better person. That's why I call you. And I still like make they show the street good example. Make we dey good to each other. You understand? Who no get today, you see another person wey get to go help am. No reason, na nobody go fit understand you like the way you understand yourself. And I believe say the way I don bless you with this 100 naira one time, so na so God go fit just give me like 10 million naira once, man, clear way. Come on, calm down. Which kind way you wan clear, eh? I dey pray make God Eh? Na bless Sabisa way, eh? Which kind way? With 10 million, 10 million wey God for just say bless me now, na you dey talk this kind talk, eh? I no dey pray for you. No be your money. I say, Which kind, I no wan hear the kind talk wey you dey talk because of this 100 naira this thing. Take am, guy. Take am. You wan use am collect my blessing? No be your blessing I wan collect. Come on, Abeg, give me my smoke am. See, no try that kind thing. E shock you. Abeg, comot for here. I no wan just see you for here. Just take am easy now, bros. Comot for. Me and you dey quarrel. Which one go pray for you? Na me come dey threaten you. Come on, come on, burst this guy head. I for break your head. I for break your head. As you know, you just dey come jungle, come dey disturb you for here. Guy, calm down o. You for allow me break your head. Calm down. Calm down o. I no just understand you. Calm down before I injure you for here o. Talk wey you first talk, e still dey pain me o. Eh.